Un peu comment que cha allait se passer, hein ? Alors, on va continuer. Pour que tous ces gens, i savent comment que cha se passe quand même. Alors, je vais vous donner des petites indications parce que quelquefois, vous allez pouvoir être un tiot peu embêtés, pour pas dire autre cose, tout à l'heure, hein. Alors, déjà, alors, dins chés tiots soupers, vous avez vu, je vous l'ai dit, tout le monde i mange el même cose. On est comme dins chés repas picards. On n'est pas là à faire un qui n'aime pas chi, l'autre qui n'aime pas cha, tout cha. Nous, on dit comme in Picardie : i a que cha à minger, ch'ti qui n'in mange pas, ch'est parce qu'il a pas vraimint faim, et pis i mingera pus su l'repas d'après. Hein, voilà. Bon. Alors cha, déjà, on mange tertous el même cose. Alors après, ch'est pareil, dins chés tiots soupers, in va faire comme dins chés repas dins l'temps. C'est-à-dire que, je ne sais pas si vous avez remarqué, surtout chés gins de m'génération ou autres, qu'asteur, in invite des gins, in s'décarcasse à foaire chés courses, à berziller dins s'cahouette quo qu'on va faire à minger, ch'est pas toujours facile ed trouver des idées. In foait chés courses, in foait sin ménage, in foait chés poussières. Nous, in n'foait pas nos carrelages, mais in foait nos pavés avec un wassingue, hein, in foait tout cha, ch'est prope. Chés gins, i arriv'tent asteur, i nous dis'tent bonjour, coère, pas coère toujours, parce que quelquefois, i arrivent, i sont comme o avec leu téléphone ed poque. Ouais, ouais, bonjour, attends, oui, voilà. L'temps qu'i raccroche, i n'a un aute qui rappelle. Après, i sont là avec leu pauche, tertous su leu téléphone ed poque. Chés gosses, asteur, in n'a même pus... Avant, in disot, i n'sont pas sages, i ont l'diabe dins l'vinte. Asteur, in n'les intind pus, chés gamins. I sont tertous avec leu portable, avec leu tablette, i sont là tertous. I nous coûtent eune électricité du diabe. Même que ch'est pas possible, i faut que tout i soit brinché. I arrivent asteur : mamie, d'où que ch'est qu'il est tin code Wi-Fi ? Ouais, min code Wi-Fi. Chés v'là partis, i cherchent ch'code Wi-Fi, i vont tout berziller, i t'ermettent tout d'travers, et pis tout cha. Après cha, no télévision, i veul'tent qu'i te l'artournent dins un sins, ed l'aute, i brinch'tent leu jeu, i disent : in va jouer au bowling. D'où que vous allez jouer au bowling, là ? I sont là avec leu manette, l'aute jour, i n'ont pas mis l'dragonne, l'tel truc, i m'ont berzillé l'télévision. Tout cha pour cha. In s'asserre à tabe, au lieu d'minger quo qu'i a, qu'i voit'tent qu'in a foait un effort, et que même si in n'est pas chef cuisinier, qu'in a quand même rebéyé chés recettes, qu'in a foait quéque cose ed bien pour que cha fuche bon, i ming'tent comme o, avec toujours leu pauche, là, ichi, comme o, à côté. I ming'tent, i s'débarrassent, i sont toujours là comme o. D'un seul coup, i disent : bon, ben, asteur, in va y aller. Ben ouais, in va y aller. Ed quo qu'in a parlé ? De rien du tout. Ah, i s'arvont tertous à leu maison. Nous, in s'artrouve avec tout ch'brin à nettoyer. Parce que chés cops d'main, i n'a pas bécop. Et pis, eune foais qu'in est in train d'bien faire nos ouvrages, nos vaisselles et pis tout cha, in a aussi, parce qu'i faut quand même ête à l'mode, hein, d'avoir quand même un tiot téléphone ed poque, hein, faut ête à l'mode quand même, hein. I nous invoient : bien arrivé, bien mingé, merci pour l'bonne journée. Bah, tu parles, bonne journée pour qui ? Ouais. Hein, nous, on a eu de l'ouvrage, on a eu l'temps de rien parler. Avec chés tiots, in n'intind même pus l'son d'leu voix. I sont tertous avec cha, mais j'dis non. Alors, nous, à nos tiots soupers, in l'a décidé, cha, ch'est mi que j'l'ai décidé. In prind l'temps d'rebéyer l'tête de ch'ti qu'il est d'vant soi, in prind l'temps d'rebéyer quo qu'in a dins s'n assiette et on arrête nos téléphones ed poque. Sauf, sauf, sauf si i n'a un qu'il est pompier volontaire. Parce qu'un pompier volontaire, i doit toujours ête joignable. Alors, in arrête nos téléphones ed poque. Ch'monde, i va pas s'écrouler si in pose nos tiots appareils pindant eune heure, hein. Monsieur Morel, il in pinse quo, min fiu ? Ah, j'aime bien, min fiu, quand tu m'argardes tout sourire comme cha. Tu m'foais de l'effet, ch'est pas possible. Hein ? Rien que ça ? Oh, mais j'te l'dis, min fiu, hein. Nous allons nous achouchonner. Oh ! Achouchonner, cha veut dire faire association, voilà, faire un projet ensemble. Qu'est-ce que t'in pinses, min fiu ? Hein, pourquoi pas ? Oh, non, hein, voilà. Donc, on arrête nos téléphones ed poque, bon, mais in est quand même un tiot peu tolérant. Entre l'fait d'ête toujours comme o avec ses pauches et pis d'regarder un tiot message, i n'a qui travaillent et qui ont de l'ouvrage, et pis tout cha. J'ai-ti raison dins quo que j'dis ? Oui. Hein, voilà, voilà. Allô ? Allô ? Ah, i a l'fu ! I a l'fu à no maison ! Bon, ben, attinds, j'minge, et pis j'arrive après. Alors, dans les petits conseils...